คิดฮอดคนตายนี่บ่มีทางสิเห็นง่าย คือดั่งไฟมอดแล้ว ไผสิฮู้ป่องไป อ่านผญากะเตือนสติเตือนใจดีๆ ครับ ช่วงนี้เปิดโซเชียลมีเดียมา บ่ว่าสิเป็นญาติสนิทมิตรสหาย เอื้อยอ้ายน้องนุ่งหลายคนล้มเสียหายตายเสียจากไป วัยเคียมๆ กันนี่กะมี รุ่นอ้ายกะมี รุ่นน้องกะหลาย เป็นจั่งใด ถือว่าเป็นสัจธรรม เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมายามใดก็ได้เจริญมรณานุสติหว่างหนึ่งอยู่ครับ แต่ว่าวันเวลาผ่านไปกลับมาใช้ชีวิต ก็ยังหลงในโลกอยู่คือเก่า เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเฮ็ดได้ พุทธเจ้าเพิ่นก็สรรเสริญเนาะ กรรมฐานอย่างหนึ่ง นอกจากพุทธา ธัมมา สังฆานุสติ การเจริญมรณานุสตินี่ก็ซ่อยได้ แต่ว่าเพิ่นก็สอนไว้อีกว่า อย่าสิเฮฮ่นไห้นำผีตายผู้ตกป่า ไห้ต่อหม้อกระเบื้องยังสิได้ใส่แกง ก็สิไห้อยู่ดอกครับ ไห้เสียอกเสียใจ แม่นบ่ไห้กะน้ำตาตกใน คนเคยประสบพบพ้อกัน ฮักกันแพงกัน มาจากกันไปนะ สลายล้างนะ รูปธรรมหายไป มีแต่นามธรรมไว้คิดฮอด เนาะ เฮ็ดจั่งใดจั่งซี้ละ ฉะนั้นกะหาโอกาสพิจารณาเจริญมรณานุสตินะ ในช่วงโอกาสแบบนี้ จักหน่อยจักหนึ่งก็ยังดีเนาะพี่น้อง เห็นเหตุการณ์คือจั่งว่า หนึ่งคนตาย 100 คนตื่น 10,000 คนได้เรียนรู้ เฮาเห็นญาติพี่น้องคนรู้จักเฮาล้มเสียหายตายเสียจากไป เฮาก็มาพินิจพิจารณาว่ามื้อหนึ่ง เฮาก็สิเป็นคือกันแบบนั้นล่ะ คันแม่นเฮาล้มเสียหายตายเสียจากไปนี่ คนเสียใจก็พ่อแม่อ้ายน้อง ลูกหลาน ไห้อยู่จักสามมื้อสี่มื้อ ต่อไปเขาก็กลับไปใช้ชีวิตปกติคือเก่านี่ล่ะ คือการพิจารณาความจริงสัจธรรมนั่นเอง ครูนนท์ก็เลยมาเปิดผญาอ่านนะ นี่ก็เป็นผญาความตาย ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ว่าตายจิบตายหาย ตายวายตายวอด ตายจอดตายจม ตายนมกระดูก ก็ว่ากันไปก็มีเด้ ตายจิบนกเอี้ยงฝาย ตายวายนกเอี้ยงโมง ตายอิมะโลนต้นเตน แขนห้อยอยู่ง่ายางก็มีคือกัน ฉะนั้นแล้วความตายหลีกหนีบ่พ้น ความตายนี่แขวนคอทุกบาทย่าง ตื่นขึ้นยามมื้อเช้า ผีป่าช้าตันหน้าอยู่คู่ทาง ความตายนี่แขวนคอทุกบาทย่าง ไผกะแขวนอ้อนต้อน แขวนไว้แม่นบ่วาง คือว่านี่